ٹاٹھیو بچو، السلام علیکم۔ أسۍ چھِ ٲٹھمہِ جمٲژ ہُنٛد سبق پران، اَن پوشہِ تیٚلہِ ییٚلہِ وَن پوشہِ۔ اَز لیکھو أسۍ اَمِکۍ سوال۔ اَز چھُ 21 ڈیٹ، 21 اگست۔ گۄڈٕنیُک سوال گوٚو، وَنو منٛز کُس کُس فٲیدٕ دِنہٕ وول چیٖز چھُ حٲصِل سپدان؟ جواب گوٚو، وَن چھِ اَسہِ لٔکٕر، کاغذ، ربر، مُختٔلِف قٕسمٕچ بوٗٹی، یِمَن دوا چھُ بَنان، تہٕ زالُن بیترِ دِوان۔ دوٚیِم سوال گوٚو، پٲداوار دِنہٕ والہِ زٔمیٖنُک پیٚٹھِم تَہہ کیٛازِ چھُ بچاوُن ضروٗری؟ تِکیٛازِ اَتھ تَہَس چھِ ہَتہٕ بٔدۍ ؤری لَگان تیار گژھنَس۔ ترٛیٚیِم سوال گوٚو، پٲداوار دِنہٕ والہِ زٔمیٖنُک پیٚٹھِم تَہہ رُڈٕ گژھنہٕ نِش بچاونہٕ باپتھ کیٛاہ پَزِ اَسہِ کرُن؟ یہِ بچاونہٕ خٲطرٕ پَزَن اَسہِ زیادٕ زیادٕ کُلۍ رُوٕنۍ، رُوٕنۍ گوٚو لاگٕنۍ، وَنَن رٲچھ کرٕنۍ۔ وَن گٔے جنگل، جنگل پَزَن اَسہِ بچاوٕنۍ، تِکیٛازِ یِمَے وَن چھِ زٔمیٖن رُڈٕ گژھنہٕ نِش بچاوان، ییٚلہِ یِم ترٛوٚک روٗد پانَس اندر شوٚپراوان چھِ۔ ترٛوٚک روٗد گوٚو تیز، واریاہ روٗد ییٚلہِ پٮ۪وان چھُ۔ بیٛاکھ سوال گوٚو، وَن کِتھ کٔنۍ چھِ سٔہلابُک زور کم کرنَس منٛز مدد کران؟ دَپان، ییٚلہِ ہسا سٔہلاب چھُ یِوان، یِم جنگل کِتھ کٔنۍ چھِ یہِ سٔہلابُک زور کم کرنَس منٛز اَسہِ مدد کران؟ دَپان، یِم ہسا وَنَن ہٕنٛدۍ گٔنۍ باڈو دار، بٔڑۍ تہٕ موٗل دار کُلۍ چھِ ترٛوٚک، ترٛوٚک روٗد ووٚن مےٚ، گوٚو واریاہ تیز روٗد، پانَس اندر شوٚپراوان، تہٕ کینٛہہ روٗد چھُ آستہٕ آستہٕ، آستہٕ آستہٕ گوٚو وارٕ وارٕ، پاتھلِس کُن، پاتھُل گوٚو مٲدٲنی علاقن کُن وَسان۔ کُلۍ گَنٮ۪ر تہٕ موٗل چھِنہٕ اَتھ زورٕ سان بۄن وَسنہٕ دِوان۔ یِتھ پٲٹھۍ چھُ سٔہلابُک زور کم گژھان۔ پوٗنٛژِم سوال گوٚو، سبٕز پنہٕ ؤتھرَن کیٛازِ چھِ نوزُک لیبارٹری وَنان؟ تِکیٛازِ سبٕز پنہٕ ؤتھرَن چھُ کاربن ڈاے آکسائیڈ پانَس اندر شوٚپراوان تہٕ آکسیجن واپس تراوان، یِم آکسیجن سۭتۍ سارے زُو زٲژ زِندٕ چھِ۔ شیٚیِم سوال گوٚو، اگر وَنَن منٛز سٲری کُلۍ ژَٹنہٕ یِن، تیٚلہِ کیٛاہ سپدِ؟ جواب گوٚو، اگر وَنَن منٛز سٲری کُلۍ ژَٹو، ماحول ڈَلہِ، پٲداوار بَوِ نہٕ، بَوُن گوٚو بَنی نہٕ کینٛہہ، اولوٗدگی ہُرِ، زٔمیٖن گژھِ پھانٛٹھ۔ پھانٛٹھ کیٛاہ گوٚو گژھُن؟ سُہ زٔمیٖن یُس نہٕ فصل وۄپداونَس لایق روزِ کینٛہہ، یُس بنجر بنہِ، زٔمیٖنُک حُسُن راوِ تہٕ زُو زٲژَن واتہِ دَدارٕ۔ دَپان، یُس ہسا یہِ زٔمیٖنُک حُسُن چھُ، یہِ تہِ ہسا راوِ، یہِ تہِ روزِ نہٕ کینٛہہ۔ بیٚیہِ ہسا یِم زُو زٲژ چھِ، یِمَن ہسا واتہِ دَدارٕ، دَدارٕ گوٚو یِمَن واتہِ نۄقصان۔ ٹاٹھیو بچو، یِم سوال شےٚ لیکھِو تُہۍ پننہِ کاپی پٮ۪ٹھ، تہٕ پگاہ چھِ اَسہِ بیٚیہِ کینٛہہ سوال جواب، اِنشاء اللہ تِم کَرو أسۍ پگاہ۔ اَز لیکھِو تُہۍ یِم سوال شےٚ پننہِ کاپی پٮ۪ٹھ۔